Die Fraa un de Bauer. En Fabel fun Äsop. En Fraa, wo ihre Mann kerzlich ferlor hot, is jeder Daagh bei dem sein Graab hingang un hot sein Dod bedauerd. En Bauer waar in de Neh un hot mit seine Ochse gezackerd. Wie er die Fraa gesihn hot, hod-er se aarich scheen gefunn un wollt se fer sich hon. Also hod-er sein Plugh leie losse un is bei se komm, hot sich neve se gesetzt un hot aach aangefang se brille. Sie hod-en dann gefrod, waarom der aach brille. Mein Fraa is kerzlich gestorreb un ich hatt se aarich gern. Wenn ich brille, werd mein Leed en bissje leichter. Un ich, saad die Fraa, hon mein Mann ferlor. Un so hon se en Weil ruhich mitsammer gebrilld. Do hot de Bauer gesaad: Weil meer jo zweu im gleiche Fall sin, däd's net besser werre, wenn meer uns ferheirade un mitsammer leve däde? So kann ich de Platz fun deim dode Mann fille un du der fun meiner dode Fraa. Die Fraa hot mim Plaan zugestimmd, weil er eichentlich gud genugh ausgesihn hot. Inzwischich is en Spitzbub komm un hot die Ochse, wo de Bauer mim Plugh geloss hot, gestohl. Wie de Bauer bemerkd hot, dass die Ochse gestohl waar sin, hod-er sich uff seine Knie falle losse un hot aangefang, nohm Himmel se kreische un se brille. Wie die Fraa das geheerd hot, is se bei ihn komm un saad: Ja, bist du noch am Brille? Ja, hot de Bauer geantwort, awer diesmol menn ich es ernst. Wenns du das gern geheerd un geles host, fergess net, dein Like se gewe. Du kannst de Kanal aach unnerstitze dorrich unser Catarse-Kampanje oder mit ner spontane Abgaab dorrich Pix. Unnerzeichn de Kanal un stell das Glockche aan, dass du net neie Videos ferpasst. Follich meer aach uff Instagram. Bis ball!